Kum 2025 ni hmasa tak Pathienin a mi pek a, a mi pek el khawm ni loin, a hming inpaka chawimawina hun le, kei lem chu chanchin ṭha hrilna, rawngbawlna nei thei dinga Pathienin le kohran ṭhuoituhaiin pek hi lawm ka ti takzet a. Lawmthu kei hril ni sien la. Le Thuthlung Hluia chang khat, Thuthlung Thara chang khat chang hni tihai hang tiemna nei ta. Joshua bung 3 chang 4-na tiem ei ta, chun Korinth thawn hnina bung 6 chang 2-na chau tiem bawk ei ta. Joshua bung 3 chang 4-a. Amiruokchu nangni le chu inkar chu inkhia tawng 2000 amanih a ni ding a nih. Hnai hlek naw ro, chuongchun in fena ding lampui chu hre thei in ta. Kha hma khan hi lampui hi in la hraw ngai si naw a, tiin mipuihai chu thu a pek a. Kha hma khan hi lampui hi in la hraw ngai si naw a, ti le Korinth thawn hnina bung 6 chang 2-na, chang 1-na an tikum tiem ei tih. Chun Pathien lunginsietna chu ṭhat hnempui lova in hmu nawna dingin ama thawpuiin ka ngen cheu a nih. Hun lawm uma ka ngaithlak che a, sandamna nia ka ṭhangpui che a ti si a. Ngai ta u, tu hi hun lawm um chu a na. Ngai ta u, tu hi sandamna ni chu a nih. Pathienin a thu tharin mal mi sawm pek raw se. Amen. Ṭawngṭaina Pathien kuoma hlan ei tih. Kan Lalpa le kan Pathien mi lunginsiettu, kum hlui hmang zoin, kum thar kum 2025, bung hmasa tak, ni hmasa tak nangman i mi chuongkai tir a. I mi chuongkai tir chau khawm ni loin, nangma hming inpaka chawimawi thei dingin i lunginsietna zara hun ṭha i mi buotsai pek leiin kan lawm a, lawmthu i kuoma kan hril che. Vawisun nangma hminga kan inkhawmna, nang kan kuoma i ṭhang a nih ti kan hriet thei leiin kan lawm a, lawmthu i kuoma kan hril bawk che. Nangma hla inpakna hla ropui tak tak el kan saka kan ngaithlak zo hnungin, i thua inpawlkhawmna nei ding kan inbuotsai mek a nih a. Lunginsiet takin Lalpa nangman thu mal i sawm ta sa i hmangin kan kuoma thu hril nawn dingin Lalpa Isu hmingin kan hni che. Amen. Le hun lawm um ti hi, hun lawm uma ka ngaithlak che a, sandamna nia ka ṭhangpui che ti si a. Ngai ta u, tu hun lawm um chu a na, ngai ta u, tu hi sandamna ni chu a nih. Greek ṭawngin hun hrilna hi pahni um a. Chronos an ti a. Chronos ti chu period of time, hun sei hrilna tieng pang a nih a. A pahnina chun kairos an ti a. Chu chu appointed time amanih, annawleh proper time ti amanih a ni bawk a. Hun ṭha, hun lawm um, annawleh hun bituk nei ti ang ni ngei a ta. Korinth thawn hnina bung 6 chang 2 ei tiemna hin, hi taka hun a ti hi kairos a ni a. Chu chu proper time, appointed time. Hun peka tiemchin neia, hun peka um hrilna a nih. Hi taka mi hi. Bible chun mihriem dam sung hi kum 70 a ni a. Hratna leiin kum 80 khawm a ni thei a ti a. Hi kum 70 hi ei dam ngei ngei ding tina ni chuong naw a. Chun kum 80 khawm chu dam naw ding tina ni chuong bawk naw a. Bible-in dam kum a ithlek chu kum 70 a lo ni a. Hi kum 70 chunga hin kum ṭhat kum um a ta, kum siet kum um a ta, ei vangduoi kum a um a, ei hamṭhat kum a um a. Ei fail ṭum a um a, ei pass ṭum khawm a um bawk ding a nih ti hi. Chuleiin chun hi taka hin hun ṭha, malsawmna ei dawng kum tihai, malsawmna dawng hun, vangnei hun, annawleh ei nauhai an hlawtling hun, annawleh in sunga malsawmna hung lut hun tihai a um ve a. Kha sung khan ei kum khat sung khan ei mani chang chu malsawmna ei dawng a, ei mani chang chu damdawi ina ei um chang a um bawk a. Vangduoia ei inngaina, vangduoina ei tuokna hun chang a um bawk a nih ti hi. Ieng khawm ni sien la, suk le tung le, fur le ṭhal, kum khat sunga a um ang bawkin, kum khat sunga hin mihriem khawm hi ei hrisel hun a um a, ei hrisel naw hun a um bawk a nih ti hi, a mix a nih ti hi, ei hril sa khawm ni sien la, ei hril nawn nawk a nih. Ei hrisel a, ei thaw thei hun hi, hun lawm um chu a ni zing el a nih ti hi, mimal thua chu, ei hrisel huna, thil ei thaw thei hun hi, ei ta dinga hun lawm um a nih ti hi. Ei hrisel zing naw a, sin ei thaw thei zing bawk naw a, damnaw hun a um a, harsatna hun ei chawk chang a um a, chu hun chu hun lawm um amanih, hun ṭha ei ta dingin a ni naw dan a um ve a nih ti hi. Kum khat lai khan ṭhalai pawlhaiin kum 70 tlinghai ta dingin ruoi an ṭhe a. Khang lai kha kum 60 vel ning kan hriet a. Kum 70 ka ni pha chu ka ṭhang ve awm a ka ti a. A le kum 70 ka hung tling hnungin kum 75-in mi suksang pek nawk a. Ṭhang phak ta lovin ka um a. Aw, kum 75 ka ṭhang phak ta awm ka ta, March thla khi 75 ding ka na. A le tu kum khan kum 80 an ti nawk a. Tuhin chu ka ban phak ka ring ta naw, in sawn pei, in sawn pei ni chun chu. Engtik khawm ṭhalaihai chawimawina ka dawng phak awm naw ka ti ta. Hun hi a hlu a. Hun hi a hlu khawp el. A ni ngei kum 70 dam kum dam, kum 80 dam kum dam te chu malsawmna a nih ti hi. Nuom ela tlung thei a ni chuong nawh. Hausak lei la, pawisa nei lei la, damdawi in lien pan thei lei la, tling phak a ni chuong naw nih. Pathien malsawmna a nih ti hi. Chuleiin chun vawisuna hung khawmhai po po khawm ei en a. Ei hmelhai a fel tawl a, hriselna chi khat chu ei nei deu seng niin an lang a, ei vangnei khawp el. Hun ṭha, hun lawmum a nih ti hi. Le ei hrisel a, ei thaw thei si chun, ei mana ei mawphurna ti hi ei ngaituo ngai nawk a. Nunghak i ni chun, in sunga i nu le pa i ṭhangpui a ngai. Tlangval i ni chun, in sunga i nu le pa i ṭhangpui a ngai. Hun lawmum ei neina hi. Nuhmei lem chu pasal an nei pha ta la, mi in sunga va che nghal a la na. Anni in sung kha, an chetna hun kha a tawi a ni chu. Nuhai ṭhangpui theina hun kha a tawi a nih. Pasal khawm nuhmei nei a, nau an nei chun in tum an hung suk nuom nawk nghal a. Chuleiin chun ei nu le pa ei ṭhangpui theina hun hi a tawi a nih. Chuleiin chun hi hun ṭha hriselna hun, ṭhalai hun ei nei sunga hin, in sunga khawm inhmang ei tiu a, nu le pa khawm ṭhangpui ei tiu a, chuongchun ei rengin ei in sung ei dum tlang ding a nih ti hi. Chuong bawk chun kohran khawm lo ni sien la, kohrana inhmang thei hun sung kha a ni zing zing naw ding a nih. Ṭhalaia program-a, ṭhalai chin thawna hnatlanghaia inthawk thei zing zing naw ding a nih. Chuong bawk el chun, pavanglai hai khawm, pavanglai hai thilthawna i dam sung i ṭhang thei nawl thei. Tu kum, kum 2025 khawm i ang nam i chunga rorel pek ni um ding a nih ti hriet nawh. A thlun sukin Pathien lunginsietna zarin, vawisuna tuka December ni 30 chun damdawi ina lut thak loin, damnawna nei thak loin hmang suok par ka ti tia, bengsan ngamtu khawm um chuong naw ti niu. Pathien lunginsietna zarin, kum iem a ni zat damdawi in hi ka hriet naw khawp el a, ka accident khan damdawi in ka hang lut a. Chun kar masak lai khan khuova, Hmar Vengkawl lai hin ka lut nawk a. Ka ngaituo a, kha sung popo a ka damdawi man kha, ding kha ka hisap a ni chu. Damdawi ina voi hni char ka lut a. Chun ka hmatia mi kha, kha ha, ka ha kan siem kha lai vel hai le. Kha ngai popo a ka seng so kha. Tawi te te ni a hun a si. Ana chu a sing te la ni vong a ni chu. Chuleiin Pathienin hriselna mi pek sung popo a mi kha mi hisap pek sien la, mi hang thil sien la, ang tam dan ding chu ngaituo inla. An chawk a inchawk ding ni sien la, i hriselna kha inchawk seng naw ding a nih. Pathienin a thlawn pek, a thlawna pek che a, ni ṭha a pek che a, hun ṭha a pek che a, hriselna a pek che a. Pathien laka iem nangin mawphurna i nei ve a, inngaituo rawh. Pathien chun a thaw ding a thaw a nih. Einihaiin ei dawn let vena Pathien ta dingin iem thaw ei nei a ti hi, ei ngaituo dingin nuom ka zuk ti hle a nih ti hi. Voi tuk hin hun sawt hmang ka nuom, ei tum rak nawh. Hun lawmum chu iem a na ei ti chun, in sunga dinga ei thaw thei thei thaw a, nu le pahai ṭhangpuina hun a ni ding a nih. Ana chu chu neka kohrana khawm, ṭhalai pawla, papui te pawla, nupui pawla, department-a, ei thei ang angin. Ei dam a ni phawt chun Pathien rama hin rawngbawl ve inla. In sunga ding chau ni loin Pathien rama khawm ni sien la. Ei inhmang thei dan ding ding kha, hun ṭha ei lo phum kha, nakie ta ei lawmman ding tho a nih ti kha, interest ei lak nawk ding tho a nih ti kha. Amiruokchu chu neka poimaw chu hi taka hin sandamna dinga hun lawmum hi a nih. Hi taka a ti hun lawmum a ti Korin in English-a chun acceptable time. Pawm tlak, hun pawm tlak ti ang a nih. Mi ei kuoma thil an lo suksuol a. Chu sung chun ngaidam an hni chun ngaidam ka ta. A hnungin hni naw ruok chun ngaidam naw ning a lo ti ding ni inla. Ei ti sung khan hun bi ei tiem sung khan ngaidam inhni a sien la, ei ngaidam ding a nih. Kha ngaidam thei sung a nih, hi taka hun lawmum a ti tak hi. Pathienin misuolhai a ngaidam thei sung, acceptable time, a ni ding a nih ti hi. Vawisun hun chena, kum 2025 chen Pathienin acceptable time i ta dingin a extend a ni chu. Eini ta dingin, piengthar nawhai ta dingin, ei piengthar thei dingin Pathienin hun lawmum a mi buotsai pek a. Pathien rama ka rawngbawlna ka en a, ka pieng tir a inthawkin kan sit a ni chun, e, tukum hi, kum 2025 hin, dit tawka Pathien rama rawngbawl thei ding hun Pathienin a mi pek ding ngai inla. Amiruokchu hi kum 2025 hi a kum tluonin hriselin hmang ei tih ti hi tukhawma ei ti thei naw ni ti hi. Isu Krista khawvel um lai khan theichang kung kha a phing a ṭam ding a na, theichang kung inbuk lul kha hmu a, a ra va beisei a, a va zawng a, a na chu a ra hmu naw a nih. Chuleiin chun a hal hlum ti dan chun pakhat nawk kha chun Luka bung 13 chang 8 chang 9-a mi kha chu kha theichang kung kha a enkawltu pa kuoma phur rawh. Ra si lo an buk hlupa a um zie um naw a dang ta ding a inhnawksak mei mei chau a nih phur rawh a ta. A enkawltu pa chun pu la phur da la ti. A velin chou ka ta, hnuoi ṭhatnain vur ka ta, tukum a mi nei ta, tukum a ra a ni chun chu hlang ei ta, a ra naw chun kum ta pa phur tawh a, phur de mei ni, a ti ni. Chuongchun kum khat an extend a nih, chu theichang kung a rana ding chun. Pathienin ra insuo theina dingin kum iengzam extend ta a. Tuta ṭum khawm hi Pathienin a mi belsa pek nawk ding a lo ni sien la, tukum hin ieng angin am ra insuo i tum a. Pathien ta dingin ieng am sinthaw ei tum a, hma lak ei tum a. Ti hi a poimaw em emin ka zuk ngai a nih. Le Joshua ei zuk tiemna khan, bung 3 chang 4-a chun, kha hma khan hi lampui hi in la hraw ngai si naw a ta, lampui hraw ngai lo hraw ti hi a buoi tlak khawp el. Jowai-a DS in ka um a, khang lai khan DS ei ti a, Muolsei-a Bethel Christian High School a Higher Grant-in-Aid School headmaster san min thaw tir bawk a, hotuhai. Jowai-a inthawkin Umrangso ei fe a, darkar thum vel bus-in ei fe a. Umrangso-a inthawkin zingkar dar 6 ei fe a, kein a lampui dang um lo, Muolsei tlung phat zan tieng dar 4 vel a nih. Voi khat chu ka fe a, ka hung tieng hin ka lungrila Pathien thu nasa takin Pathien mi pawlin ka hriet a. Aw Tlangmawi, Calvary, mi hmusit hai sien dai khom, tlang dang po po nekin kei din ka ngaina che ti kha. Aw Tlangmawi, Calvary, Calvary tlang chu Tlangmawi chu a ni nawh. Luru hmun a nih. Misuol an hem dena hmun a nih. Ana chu phuoktu chun Tlangmawi a hai ti ni chu ti hai ka lungrila hung ngai, ka ngaituo a. Ka fe pei, ka fe pei ka ti leh, ka lo fe suol a ni awm a, ka lo fe suol a. Nepali hai kuti ka zu tlung an ta chu. Bawng an vaina, bawng an tlungna ka zu fe a, e he khai. Zan tieng dar 4-a tlung ding thei chau ding kha lam ka hang inhmang a, kawitan la um sien la chu ka ta, kawitan lampuia fe ding lakin ka kawitan lampui ding ka hre bawk nawh. A pangngaiin ka hung kir nawk a, hi vak kan hmang nan thawkin ka phet ṭha nawk a na. Fe ngai nawna rama hang fe ti hi chu buoi tlak a nih. Hi kum 2025 hi a var tak khom an la fe hman, an la fe nawh. A hrat tak khom ṭhalaihai khom an la tlan lut hman nawh. Ei hun hi an ang char a nih. Tuhin dar 11 le chenna velna ei hun hmang an ang vawng a nih. Zingkar inthawkin Pathien ang khat vawngin hun a mi pek a. A hrisel hai khom an ni sien la, a hrisel nawhai khom ni sien la, a hrat le a var hai khom ni sien la, ei hun hmang dan an ang char a nih, an ang seng a nih. Chuleiin chun hi kum 2025 hi ieng angin am hriet lo ram ni sien la khom, Pathien ṭhuoina hriet naw ram i fang ding a ni lei takin Pathien ṭhuoina i ṭul a nih ti hi. Thlahai, nisahai, thawṭanni, thawhlehni, nilaini tihai a pangngai. January, February, March, April tihai a pangngai. A ni a pangngai, a thla a pangngai, a hun a pangngai ni sien la khom, nangma a thil tlung ruok kha chu pangngai a ni naw ding. Nikum i vang nei hle ni khoma tukum chu chu guarantee i nei chuong ta nawh. Nikum i hrisel hle ni khoma tukum hrisel ka tih i ti thei chuong nawh. Nikum i bawrsawm khoma tukum bawrsawm ka tih i ti thei bawk nawh. Pathien chunga, Pathien kuta i hringna um a nih. I la fe ngai nawna ram, ram ei la fe nawna a ruol a nei ke ei pena. Intlansiekhai hi an rin pek a, hi an hma an lak a, an inṭanna ang khat vawng a an ṭan, a hrat le hrat naw thu phur tieng deuin Pathienin a hun hi ei inṭanna zingkar inthawkin tu voisun January ni 1-a inthawkin ei inṭan seng a na. Ieng angin am hi taka hin i fe ding a ti hi. Bible school ei ṭan deu hlak lai khan inter school sport kan nei hlak a, khi Paite hai tieng tin la khang zawng khan FSI le khu NEIG tieng hai le intlansiek kan thaw a, Surjit Singh an ta, kan student pakhat a tlan hrat khawp el a, a hang tlan a midang nekin a lo tlungin hmasa ta lo a. Saw taka an tlung a ding china hai khan, Paite nunghak ruol khan an lo biek a ni chu. Es, i hrat, i va hrat lawm lawm ding lo biek kha, tak taka sawn a, an biek buoi pa kar khan midang khan hung tlung a, an le khel hman vawng a ni chu. Hrat man a um chuong nawh. Eini khom ringna kalchawina, ei rongbawlna, ei lo hrat khom ni sien la, voi khat hrat zak, sazuk puta puta hrat khan um zie um chuong naw a nih. Ezekielin fe dim dim tang ka ti anga hanga chawl lova fe pei kha. Tortoise, satel anga chawl lova tlan ta kha. Pathien rama ei kalchawina hin khang khan ding a nih, ei la fe ngai nawna ram a nih. Ei mi tuok ding ei hriet nawh. Ana chu iengkhom tuok inla Pathien ṭhang lova ei tuok a um naw ding a ni leiin zuoma um sawt a nih. Emmanuel, ei kuoma Pathien a um. Harsatna khom a ni thei, inhawina khom a lo ni thei. Kohran telpui khom ni sien la, ei local khom ni sien la, ei insungkuo le mimal khom lo ni sien la, Emmanuel, Pathien ei kuoma um. Thina varum hraw chang ding lo ni inla khom Pathien ei kuoma um. Malsawmna ei dong ding a ni sien la khom Pathien zar vong a nih ti hi Emmanuel, Israelhai kha an hriet ngai nawna ram pana thlaler hmun vunga dingin Pathien chun lo hriet sa vong a na. Kawitana hang infe tir sien la, khang chen chen kha ngai lo ding a na. Ana chu Pathienin an lam hraw ding kha hriet leiin in la fe ngai nawna, in la sir ngai nawna rama in fe ding a nih. Eini khom ei ni, ana chu Pathien ei ṭhangpui dan chu, zana po le meichawkin a ṭhuoi a, suna po le sumin an hlitir a, hmelmahai le nisa an a em ṭang nawna ding khan, nu le nauhai ta ding khan sum an zingtir a, sum hnuoia inhawi takin nisapui hnuoia an fetir nawh. Zana ni pha ta le an thim ta lo naw a, khawmawl hre naw ding khan, zana meichawkin a ṭhuoi a nih. Kha meichawk kha ieng am a ni ding aw ti ka ngaituo a. Lakh 6 neka tam khan a na, Israel nauhai fe suok kha, kha ngai po po an lampui an hmu an ding khawpa vara a hei awl, a hei vara ding Pathien ei pek chu ka ngaituo a, ropui hleng a tih. Nisa nekin var ka ring a, ana chu nisa anga lum ni ka ring naw a. Vana inthawka Pathienin special a pek a ni leiin, Pathienin a nauhai a dawt chang nghal chu a dawt thei a nih. Unau, eini khom Pathien lunginsietna zara a ringna Pathien nauhai na, rohluopuitu ding ei ni leiin, harsatna vangduoina ei tuok pha khom ei ta dingin suna sumin, zana meiin a mi ṭhuoi ve thei a nih. Independent Memorial ei sak zo chauh a ni naw. Pathienin ei mi hmasahai a ṭhuoi danhai kha hang ngaituo inla. Suna sumin zana meiin a lo ṭhuoi tak tak a ni naw am a ni ti dingin um a ni chu. Eini ṭhangtharhaiin kha chel fung kha la chel zing ei tiu, insuo naw ngei tiu, inthawtir naw ngei tiu ti hi dit a va um de. Chuleiin chun suna sumin a ṭhuoi a, zana meichawka ṭhuoi pa Pathien kha ka Pathien a ni ding a ni leiin kum 2025 khomin ama chun a mi ṭhuoi ding a nih ti hi beisei um le thlamuong um leiin kei chun ka zuk ngai a nih. I ring angin i chunga tlung raw se ti ang lo ni sien la, naw leh ieng char am i ring a, Pathien hi kum 2025 sung hin ṭhuoitu ding chein Pathien ieng char am i ṭhuoi ring a. I ring ang charin Pathien a ṭhuoi ding che ni sien la, ieng chen am inkang i ta, ieng chen am inkang ei ta ti hi i ringna a hrat le hrat nawin, i ringna a det le det naw khan Pathien le inkar kha an thawt an, an thawt naw ding a ni ti kha. Le Genesis bung 12 chang 1-a chun, Abraham chu i khuoa inthawk, i laibunghaia inthawk, i pa ina inthawkin suok la, ram ka'n entir ding che fe rawh. Abraham khom a sir ngai nawna, la hmu ngai nawna fe dingin Pathienin a ko a nih. A la fe ngai nawna, a hun tawina dingin, a tawpa chun chu iem a na, Kanan ram ṭha takel, nene tui le khuoizu luongna ram an entir a, hi hi ram hi i thlahai ka la pek ding a nih. Zui man a va um de. Pathien zuituhai ka'n sir tiin um ngai naw. Nanga huna malsawmna i dong vong naw ni khoma, i nauhai chunga, i tu le tehai chunga khom Pathien malsawmna a la tlung thei ve a nih. Abraham a zar chu a tu le tehai chenin an sawr a nih. Inkhata nu le pa Pathien rama inhmangtuhai hin an tu le tehai khoma an sawr a nih. Inkhata pa tak, inkhata nu tak zuol chu kan hnel chu nauhai chawng bek bek chun beisei ding ni chuong lo a. Abraham a zar kha tu le tehai nen an la zo a nih. Nang khom i tu le tehaiin i zar zo ding an nei ve am? Pathien rama hin malsawmna ngot beiseia rawngbawl chu ei ni nawh. A ni lai zing khan fur hun um a ta, ṭhal hun um naw ni. Amiruokchu chuong lai zing khom chu inla, iengkhom ni sien la, Pathien rama malsawmna thaw ding chun Pathienin ei thaw ding a um a nih, Pathien laka ṭi hi. A naupa inhlan ding a hung ṭhun khom khan, Isak inhlan ding a nei ta, nau pakhat chauh an neitir a. Inhlan dingin a ti a, an hlan ngam a. Ana chu a nau an hlan naw a, a hnung tieng panga beram intal kha zuk an hmutir a. Khata khan a naupa aiin beram kha an hlan ta lem an ti ei hriet a nih. Malsawmna ei khaw tienga inthawka hung ding am a na hriet le, sim tieng panga inthawkin am a ni, hmar tieng panga inthawkin am a ni, sak tieng panga inthawkin am a ni hriet naw. Abraham ruok hi a hnung tieng panga inthawkin malsawmna Pathienin an hmutir a nih. Voi tieng pang khom a ni, chang tieng panga am a ni thei, malsawmna ina a lut thei ding chun Pathienin a lo sie ta zing el thei a nih. Amiruokchu nangin pumpêkna i nei zir naw leia kha malsawmna kha la hoi lut lo mei mei khom i ni el thei a nih ti kha ei ngaituo dingin a va ṭha de. Mihriemin varna an remruot a, tu kum chu chuong chun eini insung chuong chun thaw ngei ta, ei kohran chuong chun thaw ngei ta, ei ti ding reng chu a nih. Amiruokchu mihriem remruotna ringawt hi chu Pathien ṭhang naw chun umzie a nei nawh, buoina mei mei chau a nih. Ei zuk hril zing Abraham khom kha ie na, Pathienin malsawmna pêng ka cheu a ta, an nupa an ring hla leiin, an tar ta bawk si. Chi thla thei dingin an ring ta naw, mihriem nau a, dana chun chu. Ana le Pathien chun chu chu, malsawm ka ti cheu a ta, chung tieng arasi le, hnuoi tieng phaiphin an entir a, malsawm ka ti cheu a ti. Ana chu anni nupa kara khan, Abraham le a nuhmei Sari kara khan rem an lo ruot a nih, Pathien ṭhang ta loin. E, ei sunmawng ding an ta. Hagar hi pawl la, ei umpui tunu hi pawl la, nau pasal an nei chun sunmawngin ei thi naw a ding a ta. Rem ṭha tak el an nupa an lo ruot a ni kha te. Pathien ṭhang loa mihriem remruot. Ana chu an remruot ang tak khan nau an nei a, Ismael nau pasal an nei a. Kha nau pasal kha a hung pêng hnunga Isak a hung pêng nawk si lei hin pahni nau pasal an ni ta lei khan, ro hlawtu dinga buoina hung um ṭan ta a. Anni sunga nasa tak elin buoina um a nih. Unauhai, Pathien ṭhang lo chun ie angin remruot inla khom, insung thil khom ni sien la, kohran thil khom ni sien la, Pathien a ṭhang naw chun chu chu buoina mei mei ding a nih ti hi. Le a tawpna dinga, hun lawmuma ka ngaithlak che a ti kha ni kha. Mihriemin hun poimaw pathum ei nei a nih. Pêng hun ei nei a, innei, nupa innei hun ei nei a, thi hun ei nei bawk a. Pêng huna chun ṭhangvena ei nei nawh. Nangni lai, kei chu ka pêng huna khan ṭhangvena ka nei ti thei um, in um am? Um inla hieng chau hin pêng naw reng reng ei tih. Ei hmêl put dan hi ei ditthlangna ei put te ni naw seng ka ring. Hmêl ei thlang thei ni sien la chu hmêl ṭha deua pêng thlang ei ta. Lekha thiem deua pêng thlang bawk ei ta. Figure ṭha deu zata pêng kha thlang bawk ei ta. Ana chu ei ditthlangna a ṭhang ṭhak nawh. Kei khom ka ditthlangna ṭhang sien la hieng mei mei chau hin pêng ka ti, Sielmat khoma mi keng ta hlak ka ti. Ana chu ei pêng khan ei ditthlangna ei ṭhang nawh. Pathienin mi siem dan dan khan a ni el a nih, ama ka nih. Soisela ṭangkai lo, ei lungawi a naw a ṭangkai chuong lo. Ei lungawi naw pho le mani le mani vangduoi ei ni el a nih. Ṭhangvena i nei nawh i pêng nia khan. Thi nia khom ṭhangvena ei nei nawh. Cancer-a thi ding hi tu khom nuom ei um nawh. Ana Sielmata inthawka damdawi inlien tienga panga hi fehai cancer-a dam naw an tam. Zun thluma thi tu khom nuoma ditthlang um naw ngei ei tih. Phingpui ṭha naw le mani an naw le, natna ṭha naw khawsikpui le a na tu khom a thlang um naw ngei ei tih. Ei thi dan dinga ditthlangna ei nei nawh. thlangna ei nei nawh. Kei chu stroke-in amanih zuk thi el inla ti, e, stroke khom chu tu khom nuom naw ngei ti. Damtein inhlum el inla ti inla, inhlum el thei khom a ni chuong nawh. Ei thi dan a, ienga na a thi ding mei na ti tu khom ditthlang theina ei nei nawh. Ṭhangvena ei nei der nawh. Ṭhangvena ei nei thei sun mihriem hun sunga pakhat chu nupa ei siem. Nunghak tlangval innei ni khan ṭhangna ei nei. Tlangvalin nunghak a lenga a dit zawnga an indit ve ve chun an ṭhang ve ve taka taka nupa a insiem an nih. Ṭhangvena an nei. A lawma khom nu le pahai le laibunghai le ei rengin inbiek biek a hai ei thaw a, ranhai ei that a, ei rengin ṭhangvena ei nei. Voi khat chu insunga hin nau pasal pakhat chau an nei a um a. Nau nuhmei ruok chu pathum vel an nei a. An tapa chun nuhmei a nei ding a na, an lawm em em a, a nu le pa khom. A unaunu nunghakhai khom an lawm a nih. A le suit ṭha deu el hin inthuitir a, man tam deu el hi. An inthuitir le khan, innei ni khuo ding tawma khan a hang inbun a le khan a lo sei khop el a, a kekawr kha. Thlepa zuk mawi chi ni lo, a sei a sei khan a lo um a. A nu le pa le ama nek manin a pengpui nuhmeihai khan an lo ngai poimaw a. In khom an in thei duk dak nawh. Innei ni khuo kan unaupa kan nei sun, hienga kekawr inchur dem duma hang nei ding chu ti kha an inpui thei naw a. Anni laia pakhat zana tawk chawk khan a lo thang a. Sakawr bak chep a chawi a, a lo chep thlak a, inchi hni vel kha. A thui a. E, tuhin chu ṭha takin a nei thei ding an ta, kekawrhai khom a bun thei ding an ta, a ti a. A le, chu hnunga chun pakhat kha a in thei naw a, a lo tho nawk a. A unauhai khom kha hril zawng lo, sakawr bak chep a lak a, a lo va chep thlak ve nawk a. Lo thui nawk a. E, zinga chu chu mawi khai deu ben tuhin kan sangpa hi nuhmei nei ding an ta hi. Chu hnunga pakhat chu ṭhang har nawk a, in thei naw chu, tawk chawkin sakawr bak chep a lak a, lo va chep thlak ve a, a kutin lo va thui ve a. A zinga an hang innei ding a, an hang inthei tir chun a khup chut zo kha lo nel ta. Farak pen an ti hung suokna khom ni naw ni rawi a. Ei rengin innei ni khuo hi thangvena chu ei nei. Ei thang theina nang naw seng. Innei ni khuo chun nunghak khom an thang a, tlangval khom an thang a, nu le pahai insung ei rengin ei thang seng. Ei thaw thei tawk, ei thaw thei seng a nih. Pathien ṭhama khomin ei rengin thangvena ei nei a nih. Naupang department khom, ṭhalai khom ni sien la, pavang lai, nu le pa khom ni sien la. Pathien khoma ei thaw thei ding tawk chu a mi phut a nih. Tawite thil pakhat. Lazar kei tho thua khom khan Isu Krista khan thaw thei naw a nei, a thei vong. A unauhaiin che thak lo khoma thaw thei vong a nih. A kei tho tak khan tak a nih. Ana chu an thaw thei ding kha chu a thaw nuom der le Isu Krista khan. A thlan lung kha dawmsawn ro, a ti a. Ama khan zuk dawmsawn sien la, awlsam ding Pathien naupa chun. A naw leh a lung kha inhlum hmang stok, ti sien la an lum hmang el ding. Ana chu a phut khe kha a nih, lung kha dawmsawn ro. An thaw thei tawk kha thaw sien la a nuom a nih. Chu khela chun, Lazar hung suok rawh, a suok kha zo vel le. A tuomna puonhai kha sut ro, chu an thaw thei, a la phut pei a nih. A tuomna an tuom lo khom khan a Lazar kha kei tho vel awm tak a, Pathien naupa chun a thaw thei. Ana chu an thaw thei ding ang tawk kha an thaw nuom a nih. Chu hnunga chun infe tir ro, a la ti nawk a nih chu. Dam tete a dam khom ni lo, tho thei khawpa har hrisela hung ngir ta. Zuk fel awm tak a na, infe tir ro. An thaw ding awm tawk kha chu Pathien a phut a nih. A thaw pek naw reng reng e. Nangnin fak ding pe ro, thlalera 5000 vai tum khom khan. Lalpa zan tieng an ta si an phing a ṭam ta a, khawkawl hai fak ding zong dingin tir ta la. A ni maw, a ti le, nangnin fak ding pe ro. An hang zong tak tak chun chu bei tlawmte le nga tlawmte khan hmu a, kha an hang pek chun Pathienin nasa takin mal a sawm a nih. Kohrana khomin Pathienin i thaw thei ding, ka thaw thei ding a mi phut ve a nih. Insung khom nu le pa ringawt in inchangtir ding le ṭhalaihai, in thaw thei ve ding kha Pathien a phut ve cheu a nih. Nu le pa'n kan phut naw, kan phut nek a nasa lemin Pathien a phut cheu a nih. Kohrana khom, hnatlang khom ni lo sienla, ṭhalai sin awm a chun ṭhalaia, nuhmeihai sin thaw awm a chun nuhmeia, papuihai thaw awm a chun papuia, Pathienin ei thaw thei ding tawk hi thaw bawk inla, ei thaw thei khela ama'n thaw sienla a nuom a nih. Chu chu Pathien a thaw dan a nih. Chu ding chun Pathienin hun lawmum a mi pek a, sandamna ni mi pek a, kum 2025 Pathienin bonus a mi pek a nih. Iengtin am hmang dingin in buotsai a, hun sienla Pathienin ṭha tienga thu mal mi sawm pek raw se. Amen.